Kini ko kalau japuik tabao, kini ko ko kan. Lagi bersama Bang Bagindo Pen di kediaman beliau. Alhamdulillah. Kami berburu bisuak. Di dalam menuju berburu di Porbbi Jabar pada hari bisuak. Ya. Jadi, pada malam kini kami semi-semi batanggang lah. Batanggang lah. Ya. Kisah ide batanggang. Jadi, sabalun kami tibo di rumah tadi, pai manjenguk saudara kita. Kawan CS awak. Ya, yaitu Baro DKI. Ya. Jadi, sepanjang penyampaian Baro DKI, kalau ambo mancaliak jo mandanga tadi, Bang Pen, eh. Ya. Mungkin hari bisuak dari tidua, langsung duduak, langsung balari lah itu ibaratnyo, Cen. Jadi, kalau di muko awak tadi, di muko urang rumahnyo, yo pai keceknyo. Antah sagan dakek awak, antah ba, kalau tapi paningga awak, tah cakaknyo jo urang rumahnyo, tak tau awak kadang kan kato. Kalau iko ambo iyo agak ragu, ambo dak lalu gampang tantang tu ko doh. Ah, ini cerito lah mah. Tapi, kalau sepanjang cerito Bang Baro ko yo lai batua beliau samodel itu, tu kito caliak kehadiran beliau bisuak. Iyo. Tapi kalau seandai indak hadir, indak tibo, yo. Berarti ado indikasi tu. Jadi, bacakak tadi tu paningga awak. Andai mai. Anak tu ada. Jadi, sabananyo awak mandiak tadi tu, kepedulian awak ka kawan. Jadi, betul. Inyo lah 2 minggu dak hadir-hadir baburu ka Jabar. Jadi, dek karano awak samo-samo sibuk, jadi sungguah takah tu bana kesibukan awak demi kawan kito, supayo baa mungkin harus kito caliak tadi. Ah, jadi waktu-waktu yang lain disingkirkan dulu demi kawan kito Baro DKI tadi malam tu. Batua. Jadi moh sampai datiak kini jam satangah 2. Jam bara, Bang? Jam satangah 2, ah. Iyo, batua, batua. Baru pulang kito mancaliak Baro DKI baru. Jadi yang kito takuikkan pulo malam kini, kalau seandai kito bao lalok, takuik takalok. Takuik takalok. Jadi kito semi-semi batanggang. Ah, semi-semi batanggang. Tu mako abang mambuek kopi tu. Mah. Ko, kopi ko, buek kopi, wak. Ko racikan khusus kayaknya, Bang. Ko, kopi ko, kopi dari Padang. Iyo, dari Maninjau ko. Tujuannyo kito untuk semi-semi batanggang. Kalau seandainyo lalok wak beko, takuik wak takalok dia. Batua, batua, batua. Ah, jadi ancak ngopi-ngopi wak sambia makan rambutan. Nyo nan kito tetap pai baburu mah, Bang. Iyo. Kalau seandai kito takalok, tantu siso-siso Radit lo kito dapek. Wah, ndak mungkin. Kino, hadir di bawah Radit tu, ndak amuah awak. Si Radit taranak lah mandesa-desa. Awak baru katibo baru? Awak baru katibo baru. Jadi, nang pandai nah awak beko pas taranak dari Radit tu lah mandesa-mandesa. Taranaknyo lah nyo tangkok. Awak tibo. "Halo, Bang," kecek. Ya, ande tu nak masuk tu lah. "Halo, Bang, baru datang ya?" Ya. Nyo galak-galak sajo mancaliak abang, eh. Iya, iya, betul. Ah, jadi kasudahnyo Radit ko muah tapijak. Iya. Jadi, ancak batanggang awak daripado takalok dia. Pada takalok. Ah, jadi itu makonyo ado lo hikmah, eh. Pas wak basilaturahmi tampek Eri Baro, mancaliak baliau sakik. Betul. Ah, mudah-mudahan kawan kito tu terobati. Dia dolo kemahan di bisa mamain ka rumah ka siko. Tapek bana. Ah, jadi selama iko rencana, rencana, rencana ndak pernah, hari ini terlaksana. Bilo Andi ka tampek abang, basilaturahmi, pi mamain, atau alhamdulillah tabao. Tadi tu sabananyo japuik tabao tu. Japuik tabao. Yo, caritonyo japuik tabao, bisuak kawan kito tu pai baburu bisuak. Mudah-mudahan beliau baburu bisuak. Nah, tapi nan heran abang, kalau di muko awak tadi, beliau tangguh. Eri Baro ko kuaik. Tangguh. Alasannyo, ko dek kawan tibo. Ambo cegak. Ambo cegak. Kalau minggu patang kawan tibo, mungkin batambah cegak ambo. Iya. Jadi, kalau samakin ndak tibo awak, samakin parah sakik, eh. Samakin parah sakik, eh. Jadi, itu bantuak nampak dek abang. Jadi, kalau dicaliak, memang ati ketek itu memang harus dicaliaknyo. Yo, istilahnyo kini ko, kalau antaro abang jo inyo, kini ko lah Model urang kakak baradik. Jangguik jo daguak lah. Hubungan emosional yang erat. Ah, erat. Jadi, hubungan emosional awak tu mudah-mudahan inyo bisuak hadir baburu, tapi di muko keluarganyo tadi, di muko si Irul, anaknyo, bininyo, nan ambo tetap pai bisuak. Iya. Nan kecek urang rumahnyo, "Jan pai, beko tambah sakik uda." Iya, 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 tapi nan kecek Eri ko, kawan uda ko, nyo tetap pai. Iya. Ah, jadi mungkin ko dek karano nyo sagan dek awak, iya, disampainyo jo pai. Tapi kalau memang iyo benar-benar pai nyo bisuak, iya, iyo laki-laki tangguh tu kawan kito, Bang. Jadi, kalau seandainyo nampang tampak dek pamainan ambo tadi carito e tu, ah. Iya. Ah, nan punyo taranak bakasiah sayang tu. Iya. Mungkin kajang jadi galak tadi. Berarti dia. Iya, iya. Kita ngopi lah, Wak. Iya, kita mau ngopi. Ngopi dulu. Kita tetap mau ngopi. Ngopi kita dulu, jadi. Jadi, tantu awak manunggu-nunggu, beko kalau seandainyo di, jam satangah 2, Kak. Jam satangah 4 beko ditelepon, kalau badariang handphone, kalau diangkek, berarti iyo pi buru, Kak. Betul. Tapi kalau ndak diangkek-angkek handphone, lah. Aja telepon je lai. Lah sah bacakak. Aja ditelepon je lai. Ya, mati lah awak ko. Sah bacakak, paling gak gitu, Kak, dia. Kita basamo lo sansai. Moko, jadi kita pantau-pantau, yang penting kini, Kong, perubahannya, lah cegaknyo. Lah cegaknyo, awak tetap lo langsung kamari. Samo Andi, bisuak awak bangkik pi buru pagi. Nan kecek beliau kan tadi, nan tarang di awak kan itu. Nan panyakik beliau tu, nan sehatnyo memang manunggu abang tinggal. Ah, yo, mudah-mudahan. Ah, yo, itulah berkat awak bakawan. Kalau alun tibo abang doh, mungkin panyakik tu batambah agak sabulan lai. Ah, itu, tapi nah. Kalau abang datang kapatang tu labiah awal, saminggu yang kapatang tu lah sehat lo. Labiah capek lo cegak e. Ah, itu. Ah, jadi kalau seandainyo ndak datang-datang, awak takuik wak ndak cegak-cegak be ko. Sah ka batambah lagi. Sah ka batambah lagi, katonyo. Lah jaleh 15 hari ndak makan, kecek bininyo. 15 hari kawan ndak makan. Apo nan disuok, kawan? Muntah. Iya. Apo nan dimakan kalua. Ah, jadi upo barang ko dibawo ka dokter cek darah, kiro sakik e nyo ko. Iyo sakik barang ko. Cuman dek kareh hati ko. Nan lucu, nan sakik paruik galak, dek Diak Andi tadi. Ambo ko, kawan. Sakik ambo ko untuk ujian dek mbo, kawan, untuk tes mbo, kawan. Mbo buek-buek sakik ko nyo, kawan. Bagus tegah tu, kawan. Ah, pakai sujuang kuku lu terang. Ado mbo tu, singiniang sakik mbo nyo, kawan. Cuman ambo mauji kasih sayang di rumah. Rumah mbo kek mbo aja, Kak. Iya. Di muko abang ko. Di muko tadi, muko abang ko, kawan. Anyo kan teman. Mauji kawan, baa pribadi kawan kek ambo lo nyo ko. Lai ado perhatian kawan kek ambo ndak? Lai ado peduli kawan kek ambo ndak? Saujuang kuku sakik ambo ko nyo ko, kawan. Iya. Ambo mates e tadi nyo ko, kawan. Kiro iyo sayang bini ambo kek ambo, kawan. Memang iyo lain lo seru e dah. Jadi memang kalau seandainyo wak bakawan tu, peduli jo kawan tu, gurau tu, jadi tentak ubek nampak. Oh, iyo ubek. Kalau dicaliak, iyo mah ubek di ateh dunia ko berbagai macam bentuk, Bang. Jadi disabuik e, Diak, rokok e kan ado sabungkuih tadi, abang paratian tu. Kayak baru dah. Kawan, iko kawan tibo ko. Rokok ambo baru, patang-patang pun ado, lamak rokok ko doh, kawan. Ambo paratian dek dia, sajak awak duduak sinan tu lah habih saparo deh. Iyo, iyo, iyo. Rokok je pangana tu nampak tu. Tapi iyo memang langsung cegak, Bang, tibo bakeh. Cegak, heran abang di. Jadi raso panyakik dak batawa, raso langsung. Jadi abang kan paratian tadi tu. Pas abang tibo, ado perasaan tu berbicara dari hati ke hati. Iya. Nah, itulah kontak batin awak bakawan. Jadi dengan Bang Baro ko kini alah cegak, berarti peluang kito Porbbi Jabar lini-lininyo terisi kembali. Ah, terisi kembali. Yo sebenarnyo pengaruh Bang Baro DKI ko untuk Porbbi Jabar nyo gadang. Gadang. Bang. Jadi memang baa namo e tu, Diak. Istilahnyo ibarat awak bano ko ndak. Ibarat awak sajalan, sairama. Kalau ndak ado inyo, perasaan hampa lo. Hampa. Di sunyi dan sepi lo raso e. Batua. Jadi, kalau isi, kalau Baro ko, kalau nampak dek abang dari jauah, alun galak le doh, lah galak je awak mancaliak. Batua, batua, batua. Ah, apolagi kalau nyo lah galak mangecek kan, kan? Ah, batambah je galak dai. Batambah je galak. Jadi, kalau ibarat urang manggaleh, Bang, kayaknyo Bang Baro ko bungo galeh. Nampak. Bungo galeh. Jadi, dah tu, nan abang pikir sabananyo abang, Diak, bisuak ko, ko nyo, Bang, arok bana nyo ka tibo sabananyo. Jadi, mancaliak tadi tu, antah nyo mancaliak anda kek awak, nyo seolah-olah ndak baa, nyo cegak, tadi nyo dilarang dek urang rumah e baburu, cuman Bang mancaliak 95% kondisi e lah sehat, lah kuaik, lah makan. Muko lah langsung merah. Mudah-mudahan hadir nyo bisuak. Baru 2 minggu balakang ko nyo ndak tibo doh. Tantu, nah, bukak-bukak kosong, nah, mampeh-ampehan tali tu lah taragak lo kini ko. Jadi, mudah-mudahan hari esok lebih baik dari hari-hari yang kemarin. Amin, amin. Ah, kesehatan perlu dijaga, kawan. Cuman kito melihat dari berbagai sisi, Bang. Yang Bang Baro ko dobraknyo rancak. Kalau ibarat minyak ko yang turbonyo ko. Ya. Sakali gas tu memang bisa manggenjot inyo. Wah, iya. Gigi ampek se bisa tagak. Iyo, nyo, anu, rancak ko di power itu, nyo pandai. Jadi, nyo kalau lah mangecek Baro ko, urang tu lah terkesima dek nyo. Luluh kecek urang. Luluh dek nyo. Jadi, mbo sabuik mbo di, magnet e di Porbbi Jabar. Magnet. Ah, jadi, yang penting kito berbuat untuk orang banyak. Jadi, kito ikhlasan, kito relakan, apo pun yang kito berbuat, yang penting berguna untuk orang banyak. Batua. Ah, orang sanang, kita suka. Jadi, kesimpulannya, kita ucapkan semoga Bang Baro sehat selalu, Sehat selalu. dimudahkan rezeki, dan kita Porbbi Jabar selalu kompak selalu.